Nana kpɔmavolɛ wɔ ɛkɛ. Abusua kpɔmavolɛ wɔ ɛkɛ. Ezuavolɛ kpɔmavolɛ wɔ ɛkɛ. Edwɛkɛ ne, yɛha dedee yɛwɔ edwulɛ ɛkɛ bie. Ekyi ɛha nu a. Na yɛmaa yɛlɛka ala. Ɔwɔ nɔhalɛ kɛ, kɛmɔ yɛ kɔsɔɔti yɛlɛka la. Nzɛlɛlɛ. Yɛ mgbadalɛ. Kɛ abusua sielɛ. Kase bɛlɛgyinla ɔlɛdo bɛ nwiɔ. Mrɛmrɛ Nzane ɔlɛlɛka na. Ɔbadwu ezuavolɛ mrenyia nee mraalɛ bɛ ɛkɛ. Na yɛrale mɔɔ yɛrale a, debie biala mɔɔ vi azule bo, mɔɔ ɔlɛgyegye yɛ muala kɔsɔɔti la, ɛhye ati a yɛmaa ɛnɛ. Yɛaha kɛ yɛ bie yɛayia aba. Bɛzɔ nu a. Na bɛamaa yɛade debie biala mɔɔ wɔ azule ne abo la. Baka o. Ɛpɛ na saa ɛtu, ɛpɛ zo a, ɔbafifi. Na yɛtu ɔ bo noko a, ɔnea fifile ba yɛ se. Ɔti, yɛnea na yɛdu baka ne mɔɔ ɔkala abo. Yɛndile se zɔhane o, kɛ abusua sielɛ.